Chin Connection a thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini May ni 10, 2025, Zarhte ni zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang a phuan awmi pawl tla cu Falam laknak i hriamhma ngahtu pawl hrang dollar tingkhat an ṭul. CDF Tonzang i hotu in Tuitum mipi an dawisuak thu a relfiang. India ah nursing le lab science zir theinak CH a vin tawlrelsak. Tamu i raltlan in an bal hnuah ralhrang in umhmun an khuar. Bill Gates in harsa pawl hnenah dollar billion 200 tlun bawm tum ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Falam laknak i hriamhma ngahtu pawl hrang dollar tingkhat an ṭul. Chin ramkulh Falam khuapi lak davawknak i hriamhma ngahtu kan ralkap pawl hrangah kut lem, ke lem le thawmvang theih theinak cet kan bunsak theinak dingah US dollar tingkhat hrawng kan ṭul a si, tiin Chin Brotherhood Operation Committee i Secretary, Chin National Organization, CNO, CNDF i thuphuangtu Salai Thimmi cun a sim. Falam khuapi lak davawknak sung i hriamhma ngahtu Chin Brotherhood ralkap paralṭha le hnaṭuanpi pawl hrang online ihsin tangka hawlnak an tuahmi ah tuvekin Salai Thimmi a simmi a si. Anih cun mipi ralkap hriamhma ngahtu pawl hi kut le ke tansakmi pawl an um vekin khua hmu thei nawn lo, thawmvang thei thei nawn lo khal an um. Cu pawl hrangah ke lem, kut lem le thawmvang theih theinak cet fate pawl kan bunsak a si. Davawknak sung lawng i hriamhma ngahtu kan ralkap pawl hrangah dollar tingkhat kan ṭul. Kan ralkap pawl i hriamhma kan tuamdam theinak dingah tualsung mipi pawl bawmhnak in pe hrih hram uh law. Falam khuapi lak davawknak sungah Chin Brotherhood sungtel ralkap lam in minung 50 tlun le hnaṭuanpi pawl thawn van kom tikah minung 90 hrawngin hriamhma an ngah. Hi kan ralkap pawl hin zalennak an duh ruangah tuvekin an kutke an pekmi a si. An tumruhnak cu a maksak i ralhrang thuneihnak ihsin kan zalen theinak dingah a si. Zalennak ngah ding i dothlennak sualtu kan ralkap pawl hi kum 18, kum 20 le kum 25 hrihruai pawl an si. Thungai i kan sim a si ahcun dothlennak sungah tel lo bang ta hai sehla, phunsang tlawngkai laifang an si. Fimthiamnak zirin an hmailam khuavang hawlsuak theitu pawl an si. Hi kan ralkap pawl hin ziang ruangah nunnak an pe, ziang ruangah an kutke an sungral ti ahcun zalennak an duh ruangah a si. Chin Brotherhood dinhmun in tufangah ralhrang kawngsil kut sungin Falam khuapi, Matupi khuapi, Mindat khuapi, Kanpetlet khuapi, Cindui khuapi pawl cu felfai tein kan la thei zo i a tangmi Tidim khuapi khal a rei hlanah khuapi lak davawknak kan fehpi ding a si, tiah Chin Brotherhood Operation Committee i Secretary, Chin National Organization, CNO, CNDF thuphuangtu Salai Thimmi cun a sim. CDF Tonzang i hotu in Tuitum mipi an dawisuak thu a relfiang. Chin ramkulh Tonzang peng Tuitum khua i tualsung mipi pawl cu a liamcia May ni 8 sun ah khan Chinland Council, CC ralthuam kai sungtel, CDF Tonzang ralthuam kai pawl i thupeknak ruangah khuasungah zohman um ngam nawn loin khua an suahsan thluh, tiah Tonzang peng sung i tualsung mipi pawl cun an sim. Tualsung mino pakhat cun May ni 8 sun hnu nai 12 hnu ahcun Tuitum khua ah zohman an um thei nawn lo, tiah CDF Tonzang ralthuam kai pawl i thusuahnak an tuah ruangah khuasung i a tang sun pawl khal khuasungah um ngam nawn loin khua an suahsan thluh. Tuitum khua tla cu Chin ramkulh Tonzang khuapi ihsin Saklam khuapi luhnak thawn a dai awmi khua a si i a liamcia ni 16 May, 2024 kum i an rat thawhmi Chin ramkulh Tonzang khuapi lak davawknak caan sungah Chinland Council, CC le an hnaṭuanpi ralthuam kai pawl khuapi sung i operation an fehpi theinak ding i an hmanmi khua a si vekin ZRA EC ralthuam kai pawl i luhsuahnak khua khal a si. Kan dungzarh hrawng khal ah khuasung i um ZYA Tuitum pawlkom pawl i ambulance motor pakhat khal CDF Tonzang ralthuam kai pawl in lo theih loin an rat laksak zo. Hi motor hi ṭha zetin kan remfel thei lo, kan hman thei lonak a rei tikah a cet khal kan awng thei lo. Cucingin motor tum pakhat thawn an dirh hnuah Tonzang khuapi lamah an phursuak. CDF Tonzang ralthuam kai pawl i cangvaihnak hi tuisun ni tiang a san kan thei thei hrih lo. Khuasung khalah kan um ngam nawn lo. Kan inn le kan hnipuan, kan neihmi ziangkim khal seherh zetin kan tansan thluh. CDF Tonzang ralthuam kai pawl in tuvekin khuasung ihsin in dawisuak hi cu thinnat a um zet i poi kan ti ngaingai, tiah tualsung mino pakhat in Chin World Media i a simmi thu ah CDF Tonzang i Commander in Chief Thang Sum Mung cun a hnuai lam vekin a relfiang. Ni 9 May 2025 sunah Chin World Media cun thudik theifiang loin CDF Tonzang pawl cun Tuitum khua mipi pawl cu khuasung in an dawisuak thluh tiah thuthang an tlangthan. Hi thu hi a dik lomi a si ih, thuhmaan thei dingah zingzoinak tuah fel hmaisa loin mawhphurhnak in pek cihmi hi tualsung mipi thin nattertu le mah le mah huatawknak suaktertu sawn a si. Thudik cu hitin a si. CDF Tonzang le Chinland Council CC ralthuam kai pawl cun Tuitum khuasung ih mipi kan siatsuah ngah lonak dingah beunak hawl ral kan tlantermi an si. ZRA ralthuam kai pawl in Tonzang khuapi ṭum hnih an rat kah ṭum khalah Tuitum khua ih mipi pawl hum in ZRA ralthuam kai pawl kan rat do ve. Kan ih CDF Tonzang le CC ralthuam kai pawl cun Tuitum khuasung ih tualsung mipi kan ngah ding kan phan tuk ruangah ralthuampi hman kan hmang ngam lo. Cuvek boruak a si ruangah kan ih CDF Tonzang le CC sungte ralthuam kai pawl cun Tuitum khuasung ih mipi pawl cu caan malte sung kan tlanternak a si. Khuasung ihsin kan dawisuak rori tinak a si lo. Cuti a si ruangah Chin ramkulh sung ih um tualsung mipi pawl dinhmun in Chin World Media ih an tarlangmi Tuitum khua thuhla cu a dik lomi a si tiah thusuahnak kan tuahsalmi le zumsual lo dingah tu vekin thusuahnak kan tuahsalmi a si tiah CDF Tonzang ih Commander in Chief Thang Sum Mung cun a sim. India nursing le lab science zir theinak CHO in tawlrelsak. Chin ramkulh sung ih harhdamnak lam hnaṭuan theisaltu ding tlawngta hriakkhap pawl cu India ram ih phunsang tlawng pakhat ah nursing le lab science an zir theinak dingah scholarship kan pe ding a si, tiin Chin Health Organization, CHO, cu mipi pawl hnenah tlangthannak an nei. CHO ih an thusuahmi sungah cun India ram ih phunsang tlawng pakhat ah nursing le lab science zir duhtu pawl cu tufang ah India ram ih phun 12 a si lo le Myanmar ram sung ih phun 12 pawl cu science major thawn ṭhehtu a si ding. Cumi pawl lawng India phunsang tlawng pakhat ah kai theinak an nei ding. Famkim zet ih tlawng an ṭheh hnuah Chin ramkulh sung ih hnaṭuan sal theitu a si le Chin Health Organization pawl in application process kan bawm ding tlunah Chin ramkulh sung harhdamnak lam hnaṭuantu minung an tlaksam awk tuk ruangah hmun hla ihsin tlawngkai duhtu pawl hrang scholarship kan pe ding. Tlawngkai theinak an dil ih an cohlannak ca acceptance letter an ngah hnu ihsin scholarship kan pe ding a si. Nursing zir duhtu pawl hrangah program pahnih a um ih cumi pawl tla cu General Nursing and Midwifery Course, GNM timi, internship telin kum 3 le Basic BSc Nursing pali pawl an si. Cuih tlunah laboratory technicians hrang ih an kai thei dingmi program pakhat a um ih cumi cu Bachelor of Medical Laboratory Science, BMLS, a si. Internship telin kum 4 sung an zir ding. 2025 fimzir kum hrangah tlawngta minung panga lawng an cohlang ding ih a dilnak ca pawl cu CHO ih social media, Facebook cahmai ah suhlam a theih ringring. Myanmar ram pass certificate thawn a kaitu ding pawl cun India ram sung daan siannak thawn an feh theinak dingah a ṭulmi ca pawl le passport pawl an neih a ṭul ding. India acozah theihpimi suak thuan tlawng ṭhehtu pawl cun a ṭulmi ca pawl cu CHO hnenah suhlam theih ringring a si. A ngaihven duhtu tlawngta pawl cun tlawng thuhla le tlawng ih program pawl an zir theinak dingah a ṭulmi tahfung thuhla pawl cu CHO social media cahmai ihsin suhlam a theih ringring ding a si, tiah CHO pawl cun an thusuahmi sungah an tarlang. Tamu ih raltlan inn an bal hnuah ralhrang in umhmun an khuar. Sagaing ramṭhen Tamu khuapi sung tualsung mipi um nawn lonak, beunak hawl raltlantu pawl umnak inn pawl cu ralhrang council pawl in an balsiat thluh hnuah anmai umhmun khuarnak ah an hmang ih relhnak ding khur pawl an laih tlunah operation fehpinak dingah an hmang, tiah hmunram um tualsung mipi pawl cun an sim. Tamu khuapi sung ih rinsanmi pakhat cun Tamu khuapi lak doawknak a suak ding timi thuhla a suah ruangah ralhrang council le an kuthnuai ralthuam kai pawl cun khuapi sungah leikhur lai in umhmun an khuar. Hruangkulhnak le bomb thlak tik ih relhnak ding khur pawl lai in hngetkhoh zetin umhmun an khuar tum. A tlun ih leikhur laihnak le hruangkulhnak, relhnak ding leikhur an laihnak ih a ṭulmi zanthing, rua, phar, pher, inn tlun khuh pawl cu beunak hawl raltlantu pawl inn an balsak hnuah an hmang. Tamu Chawngnachi veng lam i raltlantu pawl umnak inn cu a himmi pakhat hmanh a um nawn lo, a cem thluh tluk rori a si. Cuih tlunah Nampha lungveng, Pidawta veng sung i raltlantu pawl umnak inn khal ralhrang kawngsil pawl in an balsiat rero zo. Raltlantu pawl i umnak inn an bal tam tuk ruangah ralhrang kawngsil pawl hin inn ziang hmuah an balsiat zo timi cu fiangfai in kan thei hrih lo. Tamu khuapi sung i beunak hol raltlantu pawl hi tuih 2025 kum January thla le a liamcia 2024 kum i davawknak ruangah beunak hol in raltlantu pawl an si. Tuisun ni tiang zinzoinak kan tuahmi ahcun ralhrang kawngsil pawl in operation hrang hman ding i an siatmi raltlan pawl i an suahsanmi inn 100 tlun pawl cu a siat thluh zo. Kan tarlangmi sungah cun ralhrang kawngsil le an kuthnuai pawl hin raltlantu pawl i inn 100 tlun an siatsuah zo tiah kan sim nain cu hnak khal in a tam sawn thei. Cuih tlunah ralhrang kawngsil pawl in leikhur laihnak, hruang kulhnak le relhnak ding khur an laihnak hmun pawl hi Tamu khuapi sung i tualsung mipi neihmi hmuan, pawlkom tinkim pawl i neihmi hmuan, department zung le a kiangkap pawl ah leikhur lai hnget khauh zetin umhmun an khuar tum. Hmun hrekkhat ahcun tualsung mipi neihmi hmuan lawng in duhtawk in leikhur an lai i hruang an kulh. Cuih tlunah tualsung mipi tamnak lamzinpi le lamzin kelh hmun tinkim rori ah duhtawk in leikhur an lai. Ralhrang kawngsil pawl hin hmun khat lawngah si loin khuapi sung i hmun tinkim deuh rori ah leikhur lai hnget khauh zetin umhmun khuar an tum, tiah Tamu khuapi sung i rinsanmi pakhat cun a sim. Tufangah Tamu khuapi sungah zianghman davawknak a um lo nain ralhrang kawngsil le an kuthnuai ralthuam kai, Pyusawṭhi, Sianni, Kate ralthuam kai ṭangkhawm pawl cu khuapi sung luhsuahnak hmun tinkim ah hliakhlainak an tuah i hmun tam zet ah lamzin khal an phit tiah kan thei. Tamu khuapi lak davawknak ding hrangah hmunram um ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun a liamcia April ni 20 sun ihsin ralhrang kawngsil pawl hnen i ei in le thil dangdang a thlen lonak dingah ei in phurhnak lamzin pawl khal an rak phit thluh tiah hmunram um tualsung mipi pawl cun an sim. Bill Gates in harsa pawl hnenah dollar billion 200 tlun bawm tum. Microsoft Word tuahtu Bill Gates cun a neihmi sungah zatek sungah 99 percent cu harsa pawl hnenah ka bawm ding a si ti a sim thu AP thuthang cun an phuang. Leitlun pumhuap i hmin langsar milian Bill Gates cun tangka neih le neih lo lamah ṭhum aw sawn loin Gates Foundation pawl cun tu ihsin thawk a ra lai dingmi 2045 kum karlak ah US dollar billion 200 tlun cu harsa pawl hnenah ka bawm ding a si. Hi bawmhnak tangka pawl tla cu nupinu le nauhak pawl thihnak khamtlang ihsin kan run suah theinak ding, a suan aw theimi nat ṭhalo kan khamh theinak ding, ei in ding nei lo tlasam pawl kan bawm theinak dingah le leitlun i mi harsa kan timi pawl hnenah bawmhnak kan pe ding a si. A liamcia kum 25 lai khalah harsa pawl hnenah Gates Foundation pawl cun US dollar billion 100 tlun kan rak bawm zo i a ra lai dingmi kum 20 sungah cun a hlannak in bawmhnak kan pekmi kan ṭhan thlang ding a si. America, Britain, France le leitlun pumhuap i rampi cang pawl cun harsa pawl hnen i bawmhnak an pekmi an colhsan cupco thlang ruangah tu vekin tumtahnak nei in bawmhnak hna kan ṭuan tumnak a si. Kan ṭulsam bikmi cu kan tuah theimi hnakin bawmhnak a rak ṭultu minung an tam sawn hi a si. Asinain kan ti thei tawkin bawmhnak hna kan ṭuan vivo ding a si. Leitlun rampi cang pawl in harsa pawl hnen i bawmhnak an pekmi an colhsan vivo hi cu keimai dinhmun in ka thin a nuam lo zet. Cuih tlunah America acozahpi pawl in harsa pawl hnen i bawmhnak an pekmi an colhsan thu ah Elon Musk khal in a dokalh zia a langter i tu vek i bawmhnak kan pekmi kan colhsan thluh hi cu leitlun nauhak minung tingtlun kan thihter thawn a bang aw tiah a rak sim. Microsoft Word tuahtu Bill Gates hi leitlun ah milian hmin langsar tiah an rel. Cuih ka neihnak cu hmang ṭangkai in harsa pawl hnenah bawmhnak pek ka tum a si tiah Bill Gates cun a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.